संगवारी हो, आवा आज जानथन छत्तीसगढ़ी, हिंदी अउ अंग्रेजी म 12 महीना के नाम। इसे तो सबे झन ला मालूम होही 12 महीना के नाम। जिसे अंग्रेजी म तो जानथा कि पहली महीना ए साल के, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर। दिसंबर ह सबसे आखिरी महीना ए। त आवा जानथन, मतलब, एला कैसे टाइप गिनथे करके, ए हाथ के माध्यम से। त जैसे ए घुटुआ हे, ए जहले शुरू करब, एहर एला जनवरी, फिर एहा गड्ढा टाइप हे, एला फरवरी, मतलब जेन गड्ढा टाइप आही, ओहा मतलब 31 के महीना नइ रहे। जैसे तुमला गिन के दिखात हों, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई। अब फिर ए जहले फिर उल्टा करब, फिर एह अगस्त, ए घुटुआ के, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर। त एदे इसने आप मन जानत रहा कि नहीं, इसना करे ला, जरूर बतइहा। त जतका ये जनवरी, फरवरी बोले हों, तेनहा तो अंग्रेजी भाषा ए, मतलब, जादातर ऐसे ही बोले जाथे। त मतलब, हमर हिंदी अउ छत्तीसगढ़ी भाषा ह नंदावा जात हे धीरे-धीरे, मतलब, नई जाने असन करें कई जन मन कि हिंदी म का बोलथे महीना ला करके। त सबसे पहली बताथों हिंदी म, साथ म छत्तीसगढ़ी म भी बतावत जाहूँ। जैसे हमर हिंदी महीना चैत हर शुरू आय। चैत, छत्तीसगढ़ी म चैत बोलथन, अउ हिंदी म चैत्र भी बोलथें या चैत बोलथें। चैत ह शुरू ए, ओखर बाद बैसाख, छत्तीसगढ़ी म बैसाख बोलथें, अउ हिंदी म बैसाख बोलथें। बैसाख के बाद ज्येष्ठ बोलथें हिंदी म, अउ जेठ छत्तीसगढ़ी म। जेठ के बाद आषाढ़, आषाढ़ ला मतलब हिंदी छत्तीसगढ़ी दोनों म आषाढ़ ही बोलथें। ओखर बाद आथे सावन, सावन ला हिंदी म श्रावण भी बोलथें अउ सावन भी बोलथें। सावन के बाद आथे भादो, छत्तीसगढ़ी म भादो बोलथें अउ हिंदी म भाद्रपद भी बोलथें। ओखर बाद आथे, अश्विन बोलथें कुंवार के महीना ला, अश्विन, कुंवार बोलथें छत्तीसगढ़ी म, अउ कुंवार भी बोलथें हिंदी म। फिर कुंवार के बाद आथे कातिक, हिंदी म कार्तिक भी बोलथें। कातिक के बाद आथे पूस, पूस ला हिंदी म पौष भी बोलथें। अउ ओखर बाद आथे मांघ, हिंदी म मार्गशीर्ष भी बोलथें। फिर मांघ के बाद आथे फागुन, हिंदी म फाल्गुन भी बोलथें। त इसने होथे हमर हिंदी अउ छत्तीसगढ़ी म 12 महीना के नाम। आप मन जानत रहा कि नहीं संगवारी हो, बहुत झिन मन ला पता होही, लेकिन मैं सोचेंव आने वाले पीढ़ी ह धीरे-धीरे नंदात जही, मतलब छत्तीसगढ़ी हिंदी म महीना के नाम नइ जानही, ओखरे ले एक छोटे से वीडियो बनाहूँ। अगर आप मन ला अच्छा लागही त शेयर कर दइहा। अउ ऐसे कोन-कोन हा जेन मन ला पहिली ले मालूम रहिस हे हिंदी अउ छत्तीसगढ़ी म 12 महीना के नाम? अगर जेन मन ला पहिली ले पता रहिस तेन मन कमेंट म बता दइहा कि पहिली ले पता रहिस हे। अउ अगर जेन मन ला मालूम नहीं होही तेन मन याद कर लइहा अउ शेयर भी करिहा अपन संगी दोस्त मन ला, घर परिवार के मन ला, अपन ले छोटे बड़े सब झी ला बतइहा।